Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En mbolwanan haa joonde meɗen nde ɗo, haala ko laarani taamamuye. En puɗɗiran ɗume wonte taamamuye. Ko wonte taamamuye, kanjum wonte moytugo yeeso muɗum be juuɗe muɗum be lesdi ceniindi, dow yaake bo keeraaɗo, ngam rewrugo ɗum Jawmiraawo subhaanahu wa ta'ala. Mas'ala arana ka mbolwanten ɗum haa ɗo, en mbolwanan kiita taamamuye be daliila bo shar'eego taamamuye. Taamamuye, kanjum man ɗo ɗum huunde shar'aande, ɗum koytimma bo ka Jawmiraawo ɓaŋiiɗo hokki jeyaaɓe muɗum. Kanjum man ɗo ɗum woni nder boɗɗum shari'a meɗen ka Islaam, nden bo nder ɗum keeraruyeeji ummaatoore Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. Jawmiraawo o hertorake ummaatoore Annabiijo, be to ni laatake kamɓe man ɗo ɓe keɓay ndiyam, ɓe taamo, ɓe njuula man ɗo, ɗum ko Jawmiraawo hertori be muɗum ummaatoore Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabiti shar'eego taamamuye man ɗo haa deftere Allah be sunna Nulaaɗo Allah, non haa pottal moodiɓɓe sunna. Nder ko hollata en dalil tabititgo taamamuye haa deftere Allah, konngol Jawmiraawo ɓaŋiiɗo bi'anngol, "Fatayammamu sa'idan ɗayyiban, famsahu bi wujuhikum wa aydikum min." To ni on keɓay ndiyam, onon man ɗo, taame lesdi ƴeeŋdi ceniindi, moytire be lesdi man ɗo geese mooɗon, non do be juuɗe mooɗon. Kadi aaya ka, ka sappini en haa ɗo, haa deftere Allah, ɗum hujja ka marɗen haa deftere Allah, deydey ko sappinta en dagaago taamamuye. Non haa sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, Annabiijo o wi, "As-sa'idu ɗayyibu kafika wa illam tajidil ma'a ashra hijaj. Fa iza wajadtal ma'a fa amissahu basharatak." Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o wi'i gooto nder sahaabu'en maako haa hadiisewol ɗo, ƴeeŋdi ceniindi ɗo, kayri man ɗo ndi he'ete haa senuye maaɗa, ko a heɓay ndiyam duuɓi 10, a taamoto nanga, kanjum man ɗo ɗum he'ete haa senuye maaɗa, ɗum he'ete haa senuye maaɗa. Ammaa to a heɓi ndiyam, memnu ndiyam man ɗo ɓandu maaɗa, bi maana nangir be ndiyam man, huutinir ndiyam man. Non ko sappinta en ɗo man, hadiisewol ɗo ngol sappini en dalil dow shar'eego taamamuye haa sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. Non do moodiɓɓe bo ɓe potti dow shar'eego taamamuye man ɗo. Ngam to ni sarɗiiji man keewi haa ɓii-aadamaajo, to ni sarɗiiji man ɗi keewi haa ɓii-aadamaajo, taamamuye man ɗo, o daroto darnde ndiyam. To ni goɗɗo laatake o heɓaay ndiyam, walla o waawaay huutinirgo ndiyam man ngam laruura, taamamuye man ɗo ɗum daranto mo darnde ndiyam man. Dagoto bee taamamuye man ɗo, kala ko daganto ɓii-aadamaajo, to o nangirino bee ndiyam, daga julde, daga ɗuufaago, non janngugo Alqur'aan. Ɗi fuu maaji ɗi daganto ɓii-aadamaajo taamiiɗo. Mas'ala ɗiɗaɓa nder mas'alaaji taamamuye, en mbolwanan sarɗiiji ɗiye haani ɗi keewa haa ɓii-aadamaajo, nden o fuɗɗa taamaago, nden en mbolwanan sababuuji ɗiye ngaɗata kanji man ɗo ɗi ndaknana ɓii-aadamaajo taamaago. Nder sarɗuuji taamamuye, sarɗiwol aranol man ni, kanko man ɗo ɓii-aadamaajo taamotooɗo man ɗo, o haɓɓa anniya, kanko man ɗo daktingo julde nde o taamanto ɗum man ɗo. Ɗo man ɗo ɗum sarɗiwol kadi haa saahaago taamamuye ɓii-aadamaajo. Sarɗiwol ɗiɗaɓol man, njuldamku. Ni kam haa taamamuye ɓii-aadamaajo saahoo ɗo, si o laato kanko man ɗo o julɗo. Sarɗiwol tataɓol, o laato kanko taamotooɗo man ɗo o woodi hakkilo. O laato kanko man ɗo o kakkilɗo, maana man na o ginnaaɗo, walla bo na o paɗɗaaɗo, o sotti dow hakkilo maako. Sarɗiwol nayaɓol nder sarɗiiji taamamuye man ɗo, kanko taamotooɗo man ɗo o latto o mumayyiz, maana man ɗo o mawɗo seɗɗa go o kakkilɗo, pamarum man ni o gaɗɗo ban masalan duuɓi 7, kanji ɓe mbi'ata sinnu tamyiz, laato o ɗon nder yaake tamyiz ɗo, kanko man ɗo o latto o kirlitiiɗo. To ɗo man ɗo ɗum sarɗiwol nayaɓol. Sarɗiwol joyaɓol nder sarɗiiji taamamuye, laato to haa dagano ɓii-aadamaajo o taamoo ɗo, si saɗana mo huutinirgo bee ndiyam man. Masalan, ndiyam man ɗo ɗam walaa. O ɗaɓɓiti, o heɓaay, wakkatiwel man ɗo daganto mo o taamo. Walla bo ndiyam man ɗam ɗon, ammaa to o huutiniri ɗam, woodi ɗam torran mo, to ɗo man bo daganto mo haa yaakeeji ban ɗiɗo o taamo. To ɗiɗo wonte sharɗiiji jeego. Sharɗiwol jeegowol man kadi, latto taamaago maako man ɗo be lesdi ceniindi. Taamamuye maako man ɗo laato, kanko man ɗo o taamoro be lesdi ceniindi. Ni kam lesdi ndi ɓii aadamaajo taamorto man ɗo, to ndi lattake ndi coɓndi, ɗo man bo haɗan taamamuye man saahaago. Ni kam lesdi taamorteendi man, sey ndi laato kayri man bo ndi ceniindi. Ɗo wonte sarɗiiji ɗi marata haaje, ɗi keewa haa ɓii aadamaajo, nden haa taamamuye maako man ɗo latto ɗum taamamuye caahiiɗo. Sababuuji gaɗanɗi ɓii aadamaajo o taamo, dagano mo taamaago man ɗo, sababuwol aranol man ni, kanjum wonte kanko man ɗo o sooya ndiyam. Ndiyam to o sooyi ɗum, o ɗaɓɓiti deydey fodde baawɗe maako, o tawi o heɓaay ndiyam man, wakkatiwel man kadi soynde heɓgo ndiyam ɗo, ɗum sababuwol ko waɗata ɓii aadamaajo o taamo. Nden bo sosel ɗiɗaɓel bo, kanjum wonte kanko man ɗo, o latto o hula be huutinirgo ndiyam man ɗo torra, ban o laato masalan kanko man ɗo o nyawɗo, to o nangiri be ndiyam man ɗo, ɗum nyaw maako ɓesdoto, walla bo to o nangiri be ndiyam man ɗo, yamɗititgo maako sakititto. To laatake banni ɗo bo, ngam sababuwol ngol ɗo bo, ɗum waɗan dagano ɓii aadamaajo, kanko man ɗo o taamo, to ni o huli ɓesdaago nyaw maako, walla bo sabbitaago yamɗititgo maako. Non nder sababuwol tataɓol ko waɗata dagano ɓii aadamaajo, kanko man ɗo o taamo, laato wakkatiwel man ɗo peewol saata, wakkati ngel gangel o marata haaje juulgo ɗo, peewol caatungol ɗon haa wakkatiwel man, o hula to o huutiniri ndiyam wakkati man ɗo, kanjum man ɗo, taa ɗum sabbibina mo torra goonga, torran nga mo. Nder ɗon man, hadiisewol Amru bnu l-As radiyallahu anhu, kanko man ɗo wi'ata, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama neli mo haa konu nder konuuji, kanjum wonte gazwatu Zaatu Salaasil. Nden o wi'ata kanko Amru go, o wi'ata: "احتلمت في ليلة باردة شديدة البرودة، فأشفقت إن اغتسلت أن أهلك، فتيممت وصليت بأصحابي صلاة الصبح." O wi'ata kanko man ɗo, Annabiijo neli mo haa konu Zaatu Salaasil. Kanko man ɗo, ɗon man ɗo, haa jemmaare man ɗo o hoyɗiti, nden o huli, jemmaare man bo saata peewre jamum, nden o huli kanko man ɗo, to ni o yiiwake be peewol caatungol ngol ɗo, kanko man ɗo ɗum sabbibina mo torra, walla bo ɗum sabbibina mo halkugo. Ɗon man ni o wi'i kadi, kanko man ɗo taamimi, njuulmi be yimɓe ɓe ardaniimi ɗum, min njuuli juulde subaha. To ɗo man ɗo ɗum sappinan en ɓii aadamaajo to o huli, ɗum lattake jemmaare man peewol maare saatunde, o huli to o huutiniri ndiyam, kanjum man ɗo ɗum torra mo, ɗo man bo ɗum waɗan dagano mo kanko man ɗo taamaago haa yaakewol ngol ɗo. Taamamuye ɗon mari mas'ala tataɓa ka mbolwanten haa ɗo. Taamamuye ɗon mari bonnooji muuɗum. Nder ko wonnata taamamuye, kala ko wonnata nangarɗam fuu wonnan taamamuye. Kala ko wonnata nangarɗam fuu wonnan taamamuye. Ni kam, to ni laatake huunde nde a anndi kayre man ɗo, to a ɗonno mari nangarɗam, to nde waɗi haa maaɗa nangarɗam ma wonnake, banni to a taamake huunde man nde waɗi haa maaɗa bo, taamamuye maaɗa wonnake. Ɗiɗaɓol nder ko wonnata taamamuye, woodeende ndiyam. Masalan, ɓii aadamaajo o taamakeno ngam ndiyam walaa. O ɗaɓɓiti ndiyam, o heɓaay ndiyam, o taamake. To ni o heɓi wakkatiyel, to o heɓi ndiyam, ndaa ndiyam ɗon ni, jotta kam taamamuye maako go wonni. Wakkati man kam, to o yiɗi huugo dewal fuu, wajibi dow maako o nangira ndiyam go, nden o fuɗɗa huugo dewal maako. Tataɓol nder ko wonnata taamamuye ɗo, sottugo geldol. Masalan, ɓii aadamaajo, kanko man ɗo, geldol ko haɗno mo nangugo ɗo, kanko man ɗo o huli, jotta kam to o huutiniri ndiyam, ɗum nyaw maako ɓesdoto, jotta kam o yamɗiti haa nyaw man. To o yamɗiti haa nyaw man ɗo, geldol maako sotti, woni dow maako, kanko man ɗo, to o mari haaje o juulan, woni dow maako kanko man ɗo, o nanga nangarɗam maako timmidiɗɗam. To ɗiɗo tati, kanji man ɗo ɗi mbonnan taamamuye, to ni ɗi laatake kanji man ɗo, kanjum mbiɗen, kala ko wonnata nangarɗam wonnan taamamuye. Non to o taamakeno ngam soynde ndiyam, o heɓi ndiyam, taamamuye wonnake. O taamotono ngam geldol, geldol man ngol sotti, ɗo man bo taamamuye maako man ɗo wonnake. En mbolwanan haa mas'ala nayaɓa ɗo, sifa tindinoore, noy haani ɓii aadamaajo o taamoro? Haani ɓii aadamaajo to o taamoto ɗo, aran man ni o haɓɓa anniya taamamuye man ɗo haa ɓernde maako, nden o bismo. To o haɓɓi anniya taamamuye man haa ɓernde maako, nden kanko man ɗo o bismo. To o bismake, o fiya bee juuɗe maako ɗo dow lesdi banniiɗo, fiyande woore. Nden o fiɗɗa juuɗe maako man, walla bo o fuufa juuɗe maako man ngam ko woni haa maaje, to woodi huunde wonde nde itto. Nden kanko man ɗo o moyta yeeso maako banniiɗo. Nden o hooca, o moyta dow juŋngo maako nyaamo, o moyta dow muuɗum banniiɗo. Kadi bo o hooca, o moyta dow juŋngo maako nanumo banniiɗo. Moytugo man to ɗum haaɗata haa ku'uuje maako. Ɗon moytugo man ɗo haaɗata. Ko woodi konngol wi o moytan haa o wadda haa coɓɓuli bo. Ɗo man ɗo ɗum konngol nder konnguɗi bolwanɗi haala taamamuye. Ammaa konngol moytugo haa coɓɓuli, haa huunde ɗo, haa ku'uuje maako, heynitoro bee maajum ɗo, kanjum wonte konngol ɓurangol sahaago. O moyta haa dow diga ku'uuje maako ɗo ni, o moyta dow nano bo diga ku'uuje maako haa o yottina hoore kooli, ɗo wonte taamamuye maako timmidi, ɗo wonte taamamuye maako timmidi. Sifa man kanka wonte sifa caahiika, tabititka, ko sifa ngoɗka ɗon bo, ammaa ɗo man ɗo nder sifa ɓurdanka sahaago haa sifaaji taamamuye. To ɗo wonte deydey tindinoore, noy ɓii aadamaajo o taamorto. En mbolwanan haa joonde meɗen nde ɗo, ko wonte masmugo dow huffuuje, walla bo moytugo dow huffiije. Mas'ala arana puɗɗirten dow muuɗum, kanjum wonte kiita moytugo dow huffiije be dalil man, deydey ko hollinta moytugo dow huffiije, huunde man ɗo nde tabitinde. Masmugo dow huffiije, kanjum man ɗo ɗum huunde lattiinde dagiinde be pottal moodiɓɓe sunna. Kanjum man ɗo ɗum hoytimma mo Jawmiraawo waɗani ɗum ummaatoore, hokki ɗum ummaatoore julɓe. Sappinan en dow dagaago masmugo dow huffiije, wari tabiti kanjum man ɗo haa sunna Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, non do haa pottal moodiɓɓe sunna, tabiti sahake dagaago masmugo, walla bo moytugo dow huffiije. Ko daliila man ko sappinta en tabititgo man haa sunna? Hadiiseeji ɗuuɗɗi ɗi ngari, ɗi cappini dow dagaago moytugo dow huffiije. Nder ɗon man kuugal Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama be umroore maako. Haa ɗon man Annabiijo o laatake no o ɗon nanga. Nde o wari, o yotti haa kosɗe maako, o ɗon no ɓorni huffiije. O yiɗi haa, woodi sahaaboojo wondi be maako. Haa ɗon man sahaaboojo man haɓani haa ɓorta huffiije man haa kosŋgal maako. O wi'ata sahaaboojo man, "Da'ahuma fa inni adkhaltuhuma dahiratayn." Accu huffiije man, min man ɗo mi ɓorni ɗe, kanje man ɗo dow mi ɗon mari senuye timmidiɗɗo. To ɗo man ɗo ɗum sappinan en kuugal Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, kanko man be hoore maako o moyti dow huffiije. Non Moodibbo Hasanul Basri rahimahullah, kanko man ɗo o wi'ata, yewti mo sahaabu'en 70 dow dagaago moytugo dow huffiije. Nder ɗon man ɗo, o hokki en misaalu be hadiisewol gootol, kanjum wonte hadiisewol Jaabir. Jaabir radiyallahu anhu, kanko man o wi'ata, "Ra'aytu Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallama bala summa tawadda'a wa masaha ala khuffayhi." Jaabir o wi'ata, "Mi yi'i Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, kanko man ɗo o soofi, nden o nangi, nden o moyti dow huffiije maako, ɓaawo o ɓorni ɗe dow nangarɗam timmidiɗɗam." Non moodiɓɓe sunna, kamɓe man bo ɓe potti dow sar'eego moytugo dow huffiije, fotan ɓii aadamaajo o laati kanko man ɗo o jahangaljo walla o wuroojo, fotan o latti o ɗon dow jahangal walla o ɗon jooɗi haa wuro, dagoto gooto fuu nder maɓɓe ɗo o moyta dow huffiije. Ammaa jahangaljo ɗon mari nyalɗe 3 bee jemmaaji muuɗum, jooɗiiɗo haa wuro boo ɗon mari kanyum boo nyalde bee jemmaare. Mas'ala ɗiɗaɓa ka mbolwanten ɗum haa ko laarani huffiije, moytugo dow huffiije. En mbolwanan sarɗiiji moytugo dow huffiije. Nder sarɗiiji man ɗo, sarɗiwol aranol man ni, ɓii aadamaajo o ɓorno ɗe dow senuye timmidiɗɗo, maana man o nanga nangarɗam maako timmidiɗɗam, nden o fuɗɗa ɓornugo huffiije man. Ɓaawo ɗon, to ni nangarɗam maako man ɗo fistake, wakkatiwel gonngel meeti yaaltugo, kanko man ɗo o nangan, daganto mo o moyta dow huffiije maako man ɗo, be kiita kanko man ɗo o ɓorni huffiije man ɗo, o ɓorni ɗe haa kosɗe maako, dow kanko man ɗo o ɗon mari senuye timmidiɗɗo. Sarɗiwol ɗiɗaɓol man ɗo, huffiije man ɗe o ɓorni man ɗo, ɗe laato kanje man ɗo ɗe ɗon mbirni nokkuure nde farilla. Deydey haa goɗɗo to o looti kosɗe maako, waajibi farilla o loota nokkuure man ɗo, masalan, haa kolɓule ɗo man ɗo, huffiije man ɗo ɗe laato kanje man ɗo ɗe ɗon mbirni deydey kolɓule maako man ɗo laato, ɗo man bo ɗum sarɗiwol haa saaho masmugo dow huffiije man ɗo. Sarɗiwol tataɓol, ɗe laato kanje man ɗo ɗe dagiiɗe, huffiije man ɗo ɗe laato ɗe dagiiɗe, maana man o soodi ɗe be jawdi maako, naa o jaɓtu ɗe walla bo naa o wujju ɗe. Ni kam to huffiije man o jaɓtu ɗe haa goɗɗo o ɓorni, dagataako o moyta dow maaje. Non to o wujju ɗe o ɓorni haa kosɗe maako bo, dagataako o moyta dow maaje. Ammaa ndey dagoto o moyta dow huffiije man, walla kanko waɗani huffiwo man hoore maako, walla bo o sood ngo, walla bo o hokka ngo, dow laawol laaɓngol o heɓri huffiwo man, yaakeere nde ɗo to o ɓornake ngo, dagoto kanko man ɗo o moyta dow maago. Sarɗiwol nayaɓol, huffiije man be hoore maaje, ayni maaje, laral maaje man ɗo laato ɗum laral dagiingal. Maana man ɗum laral dabbaaji ɗi dagoto nyaamgo ɗum. Ni kam sappinan en to ni huffiwo ngo waɗraama be laral ndabbawa nga nyaamataake, dagataako moytugo dow huffiwo man, masalan, ban laral wamnde. Sarɗiwol joyaɓol, moytugo maako dow huffiije man ɗo, ɗum laato bo haa diisde heeraande. Deydey jooɗiiɗo haa wuro, o hokkaama kanko man ɗo o moyta dow huffiwo maako haa nyaloomaare be jemmaare, jahangaljo bo haa jemmaaji tati be nyaloomaaji tati, wona moytugo maako man ɗo nder diisde man. Maana man, ban mo nyaloomaare be jemmaare, taa o saalo leer 24 haa moytugo maako man ɗo. Ɗo wonte sarɗiiji joy ɗi dagoto haa muuɗum, ɗi ɗaɓɓitirte ɓii aadamaajo, ɗi keewa haa muuɗum haa dagano mo moytugo dow huffiwo. Mas'ala tataɓa ka mbolwanten haa ɗo, en mbolwanan diisde moytugo dow huffiwo man ɗo, en mbolwanan diisde man. Diisde man haa jooɗiiɗo mbiiɗen nyaloomaare be jemmaare, haa jahoowo jahangal bo, kanyum bo nyalɗe tati be jemmaaji tati. Ɗo wonte diisde man haa ko sendi hakkunde jahangaljo be jooɗiiɗo wuroojo. Ndey diisde masmugo, jotta ka moytugo man ɗo, haa goɗɗo o fuɗɗa limgo ɗo, o fuɗɗa limgo leerji man ɗo? Laatoto kanjum man ɗo, to ni o senake, o nangi nangarɗam maako timmidiɗɗam, o ɓorni huffiwo man ɗo, to nangarɗam maako man ɗam meeti ɗam ta'i, o hesɗitinan nangarɗam. To o moyti dow huffiwo, aran maswande, aran moytande nde o moyti ɗo, wakkati man o fuɗɗata limgo. Masalan, o taskanake subaha, haa juulde subaha, o nangi nangarɗam timmidiɗɗam, o ɓornake huffiwo. Ɗo man ɗo, wakkatiwel man ngel limataake. Jotta ka o lutta banni ɗo man ɗo, haa to zuura waɗi, nangarɗam maako man ɗo, to tawaama kanjam man ɗo ɗam ta'i wakkati man ɗo, masalan, ban njamndi 1, o nangi, nden o mari haaje taskanaago zuura. Haa ɗo man ɗo, to nangarɗam maako taƴɗam, o nangan wakkatiwel man ɗo, to masalan, ngaɗen njamndi 1 o nangi, daganto mo diga haa ɗo o moyta dow huffiwo maako man ɗo, o fuɗɗa limgo leer 24 ɗo diga wakkatiwel man, naa diga subaha o fuɗɗata limgo, innama diga moytande arande nde o moyti ɓaawo ɓornaago huffiije man ɗo, diga wakkatiwel man o fuɗɗata limgo. Jotta kam njamndi 1 o fuɗɗi ɗo, daganake mo o maswa, o moyta dow huffiwo maako man ɗo, haa jaŋgo to waɗi, njamndi 1 jaŋgo man to meeti yaaltugo, nden wonte mudda maako, diisde maako timmi. Jotta kam to njamndi 1 jaŋgo meeti yaaltugo, ɗo kam to o yiɗi o jokka dow masmugo man ma, o itta huffiije ka, o nanga nangarɗam maako timmidiɗɗam, nden o ɓorna huffiije maako man, ɓaawo ɗon kadi haa wakkatiiji jokkanɗi man ɗo o jokka masmugo. Non, jotta kam en mbi njamndi 1, o ɗon mari leer 24 haa masmugo dow huffiije maako man ɗo. Jotta kam ban midi be minti 45 waɗi, kanko man ɗo jotta kam o hesɗitini nangarɗam, daganto mo haa wakkatiwel ɗo o moyta dow huffiwo man, o juulda be maako zuura. Ngam ko waɗi? Haa ɗo diisde nde dagani mo o moyta dow muuɗum ɗo, o ɗon luttiri minti 15 haa njamndi 1 waɗa. Ɗo man ɗo, o ɗon nder diisde nde daganto mo o moyta haa muuɗum. To haa ɗo man ɗo to o moyti, daganto mo o juulda be diisde man, be moytugo man ɗo, be senuwe man ɗo, o juulda be muuɗum zuura, to nangarɗam maako man ɗam ta'ay, o juulda be muuɗum asiri kadi boo. Ɗo kam daganto mo, jotta kam ndey lismoto mo o nanga kam, haa to nangarɗam ɗam o nangi ɗum nder o ɗon mari wakkati maako ɗon lutti ɗo, haa to kanjam man ɗam ta'i, jotta kam to o nangan, lismake mo kanko man ɗo, si o ɓorta huffiije go, o nanga nangarɗam goɗɗam timmidiɗɗam, nden o fuɗɗa kanko man ɗo waatugo huffiije man, ɓaawo ɗon o fuɗɗita moytugo dow maaje. Mas'alawol joyaɓol haa ɗo ngol mbolwanten, en mbolwanan bonnanɗi huffiije, bonnan ɗum moytugo dow huffiije. Huffiije ɗon kuuje joy, kanje man ɗo to ɗe ngaɗi, ɗe mbonnan moytugo dow huffiwo. Aranol man ni, kanjum man ɗo, kala ko latti kanjum man ɗo, to fe'anake mo nder o ɗon moyta dow huffiwo man ɗo, to fe'anake mo ko wajibinta ngiwam, masalan, ban janaaba fe'anake mo, ɗo kam, diisde maako man ɗo ta'i, masmugo maako dow huffiwo man ɗo, kanjum man kam ɗum wonnake, woni dow maako kanko man ɗo, jotta kam o yiiwo, o sottina yewre mawnde dow maako, ɓaawo ɗon o nanga, o ɓorna huffiije maako, nden o fuɗɗita moytugo dow huffiwo man. Fannu jotta kam kanko man ɗo, nde fe'ani mo ko wajibinta ngiwam kam fuu, jotta kam moytugo dow huffiwo kam wonnake haa maako, si o yiiwo, o itta yewre mawnde nde, ɓaawo ɗon o nanga nangarɗam timmidiɗɗam o ɓorno, nden ɓaawo ɗon o fuɗɗita moytugo dow huffiwo man. Ngam wari haa hadiisewol Safwan, o wi'ata, "كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا ألا ننزع خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن إلا من جنابة." Safwan o wi'ata haa ɗo, Annabiijo صلى الله عليه وسلم, o laatake o ɗon umra min, to ni min laatake min jahangal en, minin man ɗo, taa min ɓorta huffiije amin, silto waɗi jemmaaji tati bee nyaloobaaji muuɗum, sina mo janaaba fe'ani ɗum haa wakkatiwel man. Mo janaaba fe'ani ɗum kam, kanyum kam moytugo muuɗum ta'i, kadi diisde muuɗum ta'i, kanko man ɗo woni dow maako, o yiiwo, o sottina yewre mawnde dow maako. Bonnoowol ɗiɗaɓol nder bonnooji huffuuje man ɗo, to ni waŋgi nokkuure farilla, en mbi'no huffiwo, to haa dago masmugo dow maago, to haa dago moytugo dow maago ɗo, silto ngo, silngo suura nokkuure farilla, en mbi nde ngo saalo kolɓule ɓii Aadama. Jotta kam, to ni ngo ɓortake, ko dow goɗɗo walaa huunde ɗo, walaa nufaye muuɗum, haa kosŋgal mum waŋgi, ɗo man bo ɓortaago maago haa kosŋgal waŋga ɗo, ɗo man ɗo ɗum wonni moytugo dow maago, woni dow maako kadi bo o hesɗitina naŋgarɗam, o naŋga naŋgarɗam timmidiɗɗam, o waata huffiije man, nden to o yiɗi o fuɗɗita moytugo dow maaje. Bonnoowol tataɓol, nder ko wonnata moytugo dow huffiije man ɗo, kanko man ɗo to o itti huffiije man bee hoore maako, o ɓorti ɗe, jotta kam o safti ɗe, o ɓorti huffiije man ɗo, ɗo man bo ɗum waɗan, kanjum man bo moytugo maako man ɗo timmi, wonnake, woni dow maako kadi to o mari haaje moytugo, si o naŋga naŋgarɗam timmidiɗɗam, o lornita huffiije maako man, nden o fuɗɗa moytugo wakkatiwel to naŋgarɗam maako man ɗo meeti taygo. Non nder bonnooji moytugo dow huffiwo man ɗo, timmugo diisde. Jotta kam en mbi'i goɗɗo to o aran moytande ɗo, nde o moytata ɓaawo nangugo maako nangarɗam timmidiɗɗam waata huffiwo man ɗo, aran moytande nde o moytata ɗo, ɗo man ɗo o fuɗɗata limgo diisde moytugo maako, ɗo man o fuɗɗata limgo leer 24. Jotta kam leer 24 man ɗo, to ɗi ngaɗi ɗi timmi, ɗo man kam moytugo maako timmi, woni dow maako kadi o nanga nangarɗam goɗɗam kesam, nden o fuɗɗita moytugo dow huffiwo man ɓaawo ciggo leer 24. Ammaa mbiɗen jotta kam leer 24 man ɗo, masalan, o luttani mo minti 15, 20 haa leer 24 timma, ɗo man ɗo o nangi, o moyti dow huffiwo man, ɗo man ɗo daganto mo o juula wakkatiiji tokkiiɗi man ɗo, haa to nangarɗam maako ta'i, nden o fuɗɗa ɓortugo huffiije man haa kosŋgal maako. To ɗiɗo nayi kanji wonte bonnooji moytugo dow huffiije. En mbolwanan haa ɗo sifa noy tindinoore, noy goɗɗo moytirta dow huffiwo man ɗo. O wi'ata sifa no goɗɗo moytirta dow huffiwo ɗo, kanjum wonte kanko man ɗo o moytan haa dow huffiwo man ɗo, haa dow huffiwo man ɗo. Daga haa hoore o waɗa juŋngo maako nyaamo, haa hoore kooli kosŋgal maako nyaamal. O moyta haa o wadda haa deydey korlal maako, gal dow maagal, dow kosŋgal man. Non o waɗa juŋngo maako nano boo ɓaawo soofnugo juuɗe man ɗo haa ndiyam, o waɗa juŋngo maako nano boo haa hoore kooli kosŋgal maako nanal, ɗon man boo o saalina juŋngo maako, o moyta dow huffiwo man ɗo haa o wadda haa deydey korlal maako. Nden ɗo man ɗo, ɗo wonte sifa no goɗɗo o moytirta. Ni kam ko ɗum sappinta en ni huffiwo ɗo, dow maago goɗɗo moytata, ammaa les maago moytataake. To ni kam, ko sifa ɓuranka boo, o moytida ɗum wakkatiwel gootel, ban no goɗɗo o masmirta mo, ko o moytirta hoore noppi maako wakkatiwel gootel ɗo, non moytugo dow kosɗe, dow huffiije boo, o waɗa ɗum wakkatiwel gootel. Ni kam, o waɗa juŋngo maako nyaamo dow hoore kosɗe, kosŋgal maako nyaamal, juŋngo maako nano boo dow hoore kooli kosŋgal maako nanal, nden o moytida ɗum moytande woore, haa o wadda haa korlal maako gal dow. Ni kam gal les o moytata, gal les huffiwo o moytata. Ngam ko wari haa hadiisewol Mugiira, kanko man ɗo o wi'ata, "Ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama yamsahu ala al-khuffayni ala zahirihima." Mugiira o wi, mi yi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o ɗon moyta dow huffiije, dow ɓaŋguɗum maaje. Ni kam hollini o moytay les maaje. Non haanay boo goɗɗo o wi, he'ata boo moytugo les huffiwo. Si goɗɗo o moytira gal dow, he'ata o moyta les huffiwo. Bal ma haanay o wi'a o moytan les huffiwo. Ngam hadiisewol Aliyu radiyallahu anhu, kanko man o wi'ata, "Law kana ad-dinu bir-ra'yi, lakana asfalul khuffi awla bil mashi min a'lahu." To ni hakkilo ɓii Aadama huwanno haa diina kam, moytugo no les huffiwo ɗo ɓuran hango diininta moytugo dow huffiwo. "Wa qad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama yamsahu ala zahiri khuffihi." Mi yi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o ɗon moyta dow huffiwo maako, o ɗon moyta dow huffiije maako. Ni kam hadiisewol ɗo ngol sappini en, Aliyu o wi o yi Annabiijo ɗon moyta dow huffiwo muuɗum, moytay les huffiwo muuɗum. To ni hakkilo huwanno haa diina kam, les ɓuranno hango moyte haa huffiwo. To ɗo kanjum man ɗo ɗum sappini en kadi huffiwo, dow muuɗum moytete, naa les muuɗum moytete. Non ban dagi moytugo dow huffiwo ɗo, non wi'ete haa suuset boo, ngam kuugal suuset gootal be kuugal huffiwo, fuu ɗum suurgo kosŋgal ɓii Aadamaajo. Ni kam ban dagake goɗɗo o moyta dow huffiwo ɗo, ban ni dagake goɗɗo o moyta dow suuset maako, to ni o naŋgi naŋgarɗam maako timmidiɗɗam, o fuɗɗi ɓornaago suuset man ɗo, daganto mo o moyta dow suuset maako, to o laatake o jooɗiiɗo haa wuro nyalde be jemmaare, to o laatake o jahangaljo boo, nyalɗe tati be jemmaaji tati. Suuset ɗon hooca kiita huffiwo kalkal, walaa ko sendiri ɗum. Ni kam, ban dagake moytugo dow huffiwo, dagake boo moytugo dow suuset, walaa ko sendindiri ɗum ko ɗumejum. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.